कहाँ जात हस? बैठ ले थोकन। ए दे तो मंदिर कति जात हों। का बात हे रेखा, आजकल अकेल्ला मंदिर चले जात हस? एक घा आवाज तको नहीं देवस। कुछ परेशानी वरसानी हे का? का बताओं बहिनी, का दुख ला बताबे, आजकल के लइका मन कुछु समझे नहीं, दिन रात उपद्रव करके रखे हे। मैं का बताओं बहिनी, का दुख ला बताओं तोला। ले ना वो, आ थोकन चाय पी ले, तहाँ जाबे, चाय चढ़ाए हों इच्चे, तहूँ पी के जा। ले चल, चढ़ा डाले हस ना, तो चल बैठ लेथन, थोकन गोठिया लेथन, मोरो मन हल्का हो जाई। का साग बनाए रहे रेखा आज? एको रांधे के मन नहीं करत रहिसे, कुछु नहीं बनाए हों। दाल और नून मिर्चा के चटनी मा खा ले हमन खाना, एकदम मन अच्छा नहीं लागत हे जी, का बताओं तोला। का हो गे वो, तोर मुंह ल देख के एकदम उतरे उतरे लगथे। कुछ लड़ाई झगड़ा होए हे का वो? काहे कि ओ लइका मन ह ओई कति ले आतिस हे ओ दिन, त कहतिस हे कि कुछ हल्ला होत हे, आंटी के घर म कुछ लड़ाई झगड़ा होए हे लगथे, एकदम हल्ला होतिस कहतिस हे। कुछ होए हे का वो? का बताओं बहिनी, मैं अपन टूरी से अतका परेशान हों ना, पूरा हमन का परेशान करके रख दिए, पागल कर दिए, पागल। का हो गे वो पूजा ला, कुछ हो गे का? का हो गे, काहे परेशान हस तैं? बाढ़े लइका हे, का हो गे, कुछ हो गे का? का बताओं वो, बाढ़े लइका हे, तबे तो हमर जीव का लेथे, इन मन टूरी मन परेशान करके रखे दिन रात बहिनी। ओ का मोबाइल पाए हे, इन मन खुसुर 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 करत रहिसे। अब मैं अपन सहेली नंग गोठियात हे करके कुछु शब्द नहीं कहत रहूं। ओ दिन के पकड़ाइसे, अउ पता चलिसे कि एक झिन टूरा नंग गोठियात हे। अब एकर ददा हर अतका मारिस, अतका कूटिस, तभो ले एकर कुछु नहीं लगे। अब ओकर नंग बिहाव करिहों कहत हे। तहीं बता ना बहिनी, कैसे बनही वैसना मा? कोन टूरा हे वो, कति के? कोन जात के, का? कोन जात के हवे? एही पारा मोहल्ला के कि कति के? का करथे टूरा ल तैं देखे हस का? मिलवाए उलवाए त नहीं वो टूरी हे तोला? का बताओं बहिनी, नहीं जानों कति के ओ टूरा हे। ओका तो मैं खोजत हों, कहाँ के टूरा नहीं जानत हों। का होइसे ना, पकड़ाइसे, तहाँ फिर ओकर ददा ही देख डालिसे, कुटते कुटिसे ओका, तो मैं देखेच नहीं पायों कहाँ के, कैसना हे, का करे। मिल बस जाहे ना, तो ओकर दाई का धर देहों मैं। बहुत हो गे, बहुत परेशान करके रखे हे। अब का करबे, ओ टूरा ला भी का कहों बहिनी, बता ना। मोर घरे के सिक्का खोटा हे, तो इही टूरी परेशान करके रखे हे, ओकरेच नंग शादी करिहों, ओकरेच नंग शादी करिहों, नहीं तो मैं जहर खा के मर जाहूं कहत हे ओ टूरी हर। अउ देख ना, नान कन लइका हे, हमर आगू म पैदा होए हे, अउ हमी मन का सिखोवत हे कि तुमन प्यार व्यार ला नहीं जाना करके। प्यार व्यार ला नहीं जानतेन तो कैसे पैदा होतिस ओ, बता ना। अरे जवान लइका हे वो, मारा पीटी झन करा ओकर लंग, मारहा पीटहा तुमन हा, त कहीं जहर उहर ल खा लिही त तुमन ल बिना लइका के रही जाहा। ऐसना मत करा, कोन लइका हे देख लेवा, अच्छा हे तो बिहाव करा देवा ओकर। अउ का, बढ़िया त हे, तुहर काम ल कम कर दिस, तुहर जिम्मेदारी ल ओ खुदेच पूरा कर लिस। अउ का लेहा तुमन हा, बढ़िया दहेज वहेज तको नहीं देहे लागी तुमन ला, अउ आसे पास खोज लिहे अपन बर टूरा। अउ का चाहिए तुमन ला, तुमन ला तो खुश होना चाहिए, अतका अच्छा मिल गे कहिके। तोर मुंह में आगी लगे वो, कैसे गोठियाथस तैं हर अंतेड़ी अंतेड़ी? ऐसने कोनो गोठियाथे? कैसे हम टूरी के कोनो के बिना देखे बिहाव कर देबो? जवान लड़की हे, अउ खोज लिहे के का मतलब हे? हमन मर गए हन का? हमन ओकर बर नहीं खोजे सकब लड़का? अउ स्कूल जात हे टूरी, नानचुक टूरी हे, अउ ऐसना काम करत हे, कैसे कोनो नंग बिहाव कर देहों? ले तो तोर ऊपर रहितिस तो कैसे करते? ले तो बता तैं ह। अरे का दुख ल तोर लंग गोठियाओं वो, मोरो घर के अइसने हे। टूरा ह नहीं जानों काकर लंग रोज खुसुर फुसुर रात भर गोठियात रहिथे, जब उठबे ना त खुसुर फुसुर गोठियाए के आवाज सुनाई देथे मोला। पर का करबे, अपन मुंह ला चुप रखे ल पड़थे। एकर ददा ला पता चलही त ओह अलग अपन भड़कही मोर ऊपर, तैं देखे नहीं सकस लइका ला कहिके। त का करबे, ओ त उठथे 12-1 बजे ले टूरा ह, त ओकर बाद कॉलेज चल देथे। अउ नहीं जानों कतका पैसा मांगथे, आए दिन मोला पैसा मांग मांग के लेथे, अउ टूरी ला बोजवात होही, घुमात होही, पता नहीं कोन हे तेका। ले ना वो, तो तैं बिहाव कर दे, तोरो बेटा तो खोज डारे हे। अब इच्चे मोका भारी त ज्ञान देत रहे, कर ले बिहाव करके, अब तैं कर ले उही टूरी नंग बिहाव। रखे हस का? ओकर फोटो वोटो रखे होबे तो दिखा तो। कैसे करथस वो? हमन काबर अभी ले बिहाव करबो अपन लइका के? हमन अच्छा पढ़ाबो लिखाबो, का आईएएस वाईएएस बनाबो, तभे तो अच्छा दहेज मिलही। अइसने थोड़ी बिहाव कर देबो कोनो टूरी नंग। अरे काबर करवाबो ओकर बिहाव अभी ले? ओ हमर लइका ह एके झिन हे, ओह हमर नाम ला रोशन करही। हमन अइसना नहीं करवान कोनो से बिहाव। ले गोठियात हे त गोठियान दे, कोनो लंग गोठियात होही त, लेकिन बिहाव तो मैं अपन मर्जी से करवाहां ओकर, चाहे ओकर लिए मोला साम दाम दंड भेद जेन करना पड़े तेन करहां, लेकिन बिहाव तो मोर मर्जी से ही होही, ओकर कोनो टूरी नहीं लान दवाने। हाँ ले देखब जो होही तेला। अब मंदिर दोनों झन बहुत दिन हो गे संग मा कहीं नहीं गए हन, ओकरे बहाना चल मंदिर मा जाब, भगवान नंग मांगब कि हमर लइका मन का थोड़ा सद्बुद्धि दे दे। ले हाँ चल। ए कोनो के बिहाव होथे का मंदिर में? चल तो आ तो देखबो। हाँ बहिनी, महू ल ओइसने लगत हे, चल तो देखब। ए ददा! मैं मर जातेंव, ए का देख लिए मैं हा। ददा, जौहर तो कर दिस हे, टूरी टूरा मन नाक त कटवा के धर दिहिस इन मन। कैसे वो मंटोरा, बहुत त बड़बड़ बड़बड़ करत रहे कि तोर बेटा हर संस्कारी हो, आईएएस बनाओं, पढ़ाओं लिखाओं, ऐसे करिहों, वैसे करिहों, तीन पाँच पन्द्रह करिहों कहत रहे। अब कैसे, देख मोर लड़की, कैसे मोर टूरी, कैसे भगा के ले आइस अउ शादियो कर डालिस। जात हों मैं थाना में, तोर ऊपर रिपोर्ट करिहों, मोर बेटी का तुमन भगा के ले आए हा, मोर समाज में नाक कटवा के धर दिए हा तुमन, अब तो तोला छोड़व नहीं, देखबे कैसे तोला बतात हूँ मैं। कैसे वो, त तोर आँखी फूट गे रहिस, तैं ह नहीं देखे सकस, अपन बेटी ल नहीं संभाल सकत रहे? तोर बेटी ह मोर बेटा ल फंसाए होही, अउ कुछु नहीं हे, मैं जानथों तोर टूरी के चाल ला। हाव हाव, ज्यादा झन बोल, तोर चाल जैसने हे तो उहू का मैं जानत हूँ, जैसना तैं रहे वैसने अब तोर बेटा के आहे, ओकर बाप भी ओसने हे, ओकर बेटा भी ओसने हे, तुमन पूरा खानदान ओसने हे। अब देख मैं कैसे बतात हूँ, मोर लड़की तुमन भगा के लेके गए हे ना, अब तुमन सब के सब माई पिल्ला जेल जहा देखिहा। ददा, मोला मार दिस, चल तोला बतात हूँ, थाना जात हूँ तो रिपोर्ट लिखवा के, हाँ। हाव जा जा जा, बहुत त रिपोर्ट करे वाली आए हस ना, कतका बनत हस तेका देखत हूँ महू, चल आत हूँ तोर संग महू थाना मा, मोर बेटी का तुमन लेके फंसा के ये कर लिए हा। अब देख नया नियम आ गे, नहीं जानस का वो? अब देखबे कैसे बतात हूँ, तुमन माई पिल्ला के अंदर करवाहों। अरे, आशीर्वाद देने की जगह पे आप दोनों लड़ रही हैं। हम लोग तो देख के कितना खुश हुए थे कि आप लोग हमको आशीर्वाद देने आए हैं। और आप लोग जाइए, आप लोग को लगता है कि थाने, न्यायालय जाने से कुछ होगा? कुछ नहीं होगा मम्मी, क्योंकि हम दोनों बालिग हैं। पूजा और मेरी सहमति पे हम लोग विवाह किए हुए हैं। ले वो भई, तहू मत गुस्सा, ए दे तो अब ए मन शादी तो कर डाले हे, अब का करबे? पूजा ल तो महू जानत हंव, अच्छी लड़की हे, त ले भई, मैं ओका अपन घर के बहू बनाए ल तैयार हंव, तहू मान जा, मत गुस्सिया। ले ठीक हे बहिनी, मान जात हूँ, मोरो दहेज वहेज के खर्चा बच जाही। एकर बाबू हर कहितेच रहिस हे कि घर बनवाए बर कहाँ ले पैसा लाब, तो वो पैसा ला हम उही मा लगा लेब। ले का होथे, मोरे तीरे मा तो रही मोर बेटी हर। ठीक हे बने।